आए, बाबू तो सोवै सै, इसकी तो आँख लाग री सै, अर मन्नै तो बात करणी जरूरी। ले बे ठा दूँ, छो म्ह आवैगा, वा भी देखी जागी। बाबू, ओ बाबू। के कह थी? अब बाबू न्यू के बोल्लै सै? हे बोलै क्यों ना, नींद का बट कर दिया तनै। ओ बाबू, चाह बणा के दे दूंगी और फिर सो जाइए, ठीक सै? छो मत आवै। चाय बना के दे देगी? हाँ, अर मन्नै काम था बाबू आप तै। के काम था? मेरी माँ का फोन आया था। हाँ। अर मेरे भाई का ब्याह है 13 तारीख का। मेरे भाई का ब्याह सै? हाँ, और मैं जाऊंगी। बाबू, के करया करें, साड़ी भी बतेरी है मेरे पै, सूट भी बतेरे हैं, पर मन्नै लहंगा ल्याणा है। लहंगा? हाँ। के हो लहंगा? ओ बाबू, जब ब्याहली आया करै, जब वे चौड़े चौड़े पहरया करै और भारी भारी चुन्नी होया करै वो। ओ के छेड़े तै चल रहे हैं, हैं? हाँ बाबू। घाघरे जिसा? हाँ बाबू। घाघरा तो ऊंचा हो सै, वो लहंगा नीचा हो सै, हैं? सारी ए बूझ जागा ही। हाँ बाबू। फिर कै का होगा? वो बाबू, 30-35 का तो आवैगा। 30-35 का? 30-35 मतलब ब्याह हो जाया करै। बाबू, वे पहले के जमाने ना है, पहले तो 1 किलो घी रुपये का आ जाया करता, अर इब 1200 में भी लुगाइयां की नाड़ ना मुड़ती। तो टाइम बदल गया बाबू इब। देख बेटी, स्पष्ट बात कहूँ मैं तै कती, साफ बात करणा, सुखी रहणा। इतने रुपये मेरे तै नहीं दिए जां, मैं तो 5-10 हजार दे सकूँ हूँ, और 5-10 में आंता हो तो तेरा अपना लिया, चाहे लहंगा के, चाहे शरारा लिया तू। बाबू, 5-10 में तो सूट भी कोन्या आता, और न्यूए तो सूरज खड़े जवाब दे है, और न्यूए आप दो हो, अक म्हारे धोरै इतने रुपये कोन्या। या के बात होई? के ब्याह रोज रोज हो है? एक बार तो भाई का ब्याह हो है। तो तेरी बात ठीक सै, ब्याह रोज रोज नहीं होते, पर ये रोज रोज भी ना पहरे जांते ये लहंगे। मन्नै ना बेरा बाबू। हैं? एक दो दिन पहर कै, ब्याह ब्याह में पहर कै, फिर बाकी बगाए देगी। बाबू, के लुगाइयां की तरियां कानून छांट्या करै, सासू की तरियां। पहरोगे तो फिर लोग भी कहने लग जाएंगे, लुगाई भी कहने लगेंगी, "देख ए फलाणे की बहू, अच्छा झाड़ू गालां नै साफ करती जाण लाग री सै।" बाबू जी, बूचा बांध लूंगी। और वो मैं ब्याह में ल्याई थी, वो इब दोबारा मैं पहरूं कोन्या। ना, अपने बस की कोई नहीं इतने रुपये देने। बाबू, या के बात होई, पहर ओढ़ूंगी, न्यूए तो कहेंगे, आड़ै तो न्यू कहेंगे। हाँ, के कहती तू, ज्योति पहरी थी, हाँ, ज्योति का मांग ल्या, एक दिन पहरणा तनै। मन्नै तो बाबू ज्योति का नाम भी ना लिया। मन्नै बेरा सै, वा आ ज्या, चली जाए ना, तो तनै बेरा के उसका नाम जरूर लेगी। हाँ, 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 ठीक है। तू न्यू करै, मन्नै नहीं बेरा। कोडा पर ले जाइए, 5000 रुपये दूंगा, बताया। कोडा पर ले जाइए और कोडा पर बयान सै। बाबू, 5000 में के उल्टी बात लाग रे करणे? थारी ए शोभा बणावैगी, न्यू कहेंगे तै दलबीर की बहू के सुथरी लागै है, के पटाका ही लागै है। शोभा, उइते मुते। ठीक सै, तू तो न्यूए करैगा बाबू। आ नहीं इतना सामान हो जा सै, बस बूझै मतना ब्याह में तै। अर मैं न्यू कहूँ थी एक बार मन्नै घर ताईं छोड़ ज्या, पर हे बोल्या ड्यूटी पै जा सूं, न्यूं का न्यूं। इतना भूंडा आदमी सै, 5 मिनट में के आग लागै थी, छोड़ जाता, के बाइक पै था, घर की गाड़ी थी। हे भगवान, आए, इसनै तो पाछै देखूंगी। मैं तो न्यू कहूँ सूं, ये पड़ोसण नै भी इसी साधी है मेरी, बहुत अच्छी। देख ले, ब्याह में इसी टोर बणगी। सब न्यू कहवैं लहंगे नै देख कै, रेखा कै का आया, कै का आया। आए, के आग बताऊं थी, मेरा हो तो बताऊं, मेरे के दाम लाग रे सै। पर वा बात अच्छा बेबे, मेरे लहंगे नै तै ना को 20 साल नहीं भूलेंगे। सब न्यू सराहवैं थे, बेबे बहुत सुथरी लागै, बहुत सुथरी लागै सै। अरे लिया बेबे, उसनै तो बड़ी मेरी बढ़िया साधी। न्यू कहा करैं टाइम पै दिया हो तो फिर भी लेण का राह हो जा। पहले उसका सौंप कै आऊँ, और बेबे न्यू कहेगी ड्राई क्लीन करवा दे, तो वा करवा दूंगी हूँ, तो बेबे भूंडा तो होना रहा। ले पहले दे कै आऊँ सूं, पाछै पाणी पीऊंगी। चोखा मैं मांग लेगी, ना तो यो तो इसा कंजूस था, दो महीने हो गए थे कहंते कहंते, अक ब्याह में जाऊंगी, लहंगा ल्या दे, लहंगा ल्या दे। जब वह कह दे, वो ब्याहली का पहर ले, वो ब्याहली का पहर ले। आए, जब जमाना और था, इब जमाना और सै, जमाने गेल जीवै वाहे जिंदगी हो सै। ए जी सा ल्या दिया, मैं तो धन्यवाद कर कै आऊँ बेचारी का। लाडू तो पाछै दे कै आऊंगी, पहले ये सौंप कै आऊँ। आए ज्योति। ए, हाँ रेखा। हाँ, सोए जागी के बेबे? ए, काम करके लोट गई थी। ए, पंखा न्यून सी है, थोड़ी न्यून सी हो ले। मैं तो पाणी भी ना पी के आई निकम्मी। पानी ले आऊँ? ना, इब तो रहण दे, घरां ए जाके पीऊंगी। यो तेरा लहंगा रहया जीजी। अच्छा। अपने नै है ना, देख, कती देख ले बेबे, ड्राई क्लीन की कहेगी तो ड्राई क्लीन करवा दूंगी। अर ऊं तो देख ले बेबे, मन्ने कती छींट भी नी लागण दी है। ना, रहन दे, ड्राई क्लीन ना तो न्यू का कानू सै तो। या तो चुन्नी सै, अर यो बेबे इसमें तेरा लहंगा। बेबे पहले अपने नै देख ले खोल के, कदे तेरे धोरे कोई और मांग ले जा, अर फेर न्यू कह अक भई न्यू कर दिया अर न्यू कर दिया। तेरे का भरोसे पै दिया, मन्ने न्यू बेरा तू संभाल के राखेगी। हाँ, बस न्यू है बेबे। हाँ, और के, मैं सब नै थोड़ी ना बांटू। मैं ज्योति, मेरी तो सुण ले तू। थोड़ी सी। हाँ, सुणा, तेरी ही सुणा। मैं न्यू कहूँ, इस लहंगे नै तो मेरी इसी इज्जत बढ़ा दी, इसा टोर बना दिया। अच्छा। सब न्यू कहैं, ए देखिए, रेखा ए रेखा चमकै सै, रेखा ए रेखा चमकै सै। बल्कि है ना, एक वा थी सूरज की साली, वा तो न्यू बोली, बोल्या, "तू तो लाम्बा ठाडा लागे, देखिए, म्हारी छोरी के किसे तै घाट सै।" और रेखा, हैं? और पहरे पाछे तू सुथरी लागे सै, लहंगे-लहंगे की बात ना सै, ठीक है। ए बेबे, वो तो गात-गात का फरक हो ज्या सै। अर मेरी माँ नै तो सांझ नै मेरी इसी भूंडी पिंडी भड़कण लागी। मखा, "माँ, मेरी तो पिंडी भड़कै है।" न्यू बोली, "ए निकम्मी, तेरा लहंगा ए इसा सै, तन्ने टोक ए ला दी।" बोल्या, बात वारी दो, एक भी ना दो, जिब आँख लागी जाके नै जीजी। ना, फेर सुथरी लागती होगी री। यो इब ले आई के? और यो मेरे भाई नै करवाया इबी। अच्छा। हाँ, नहीं बस सुथरा लग गया बेबे यो भी। इसा ए है, जा बेबे, घरां जा तो कुछ ले आवै। और बेबे, वो तो सही। नहीं जावै तो बेबे कुण देगा, ठन-ठन गोपाल। और छोरी तो जा तै ले आवै। फिर तू लाडू-लुड्डू कोन्या ले आई के, लहंगे-लहंगे ले आई? ए, लाडू के, मीठा के तन्ने लाडुआं तले दाब दूंगी, कदे न्यू सोचती हो। वो सूरज ड्यूटी पै जा था। हाँ। अर बेबे, एक तो इतना बड्डा सूटकेस हो गया, एक छोटा पर्स हो गया, अर यो लहंगे हो गए बेबे। मैं तो बस बोझ मरगी। इब आवैगा ना सांझ नै ड्यूटी पै तै, अर जिब पहुंचा दूंगी तन्ने। लाडू गेल्लै ही ले गया? गेल्लै ले ग्या। इब के, मैंने कही थी, मखा 5 मिनट लागेंगे, मन्ने तार ज्या। न्यू बोल्या, और 5 मिनट। तन्ने बेरा है जीसा सै वो, तेज दिमाग का, किसे की सुण्या करै वो। हाँ, ठीक सै, पाछै पहुंचा दिए, पर दे जाइए। ए बेबे, मैं तो न्यू कहूँ, मेरे लहंगे नै तो कोई भूले नी। मैं न्यू कहूँ, इसा कित तै ल्याई तू? मन्ने भी यो मंगाणा पड़ेगा जीजी। वा बात सै, यो तो कोन्या ल्यावै, कंजूस सै। तेरे जेठ-देवर नै ही दिवाया था। अच्छा ही। और? ठीक सै बेबे। न्यू अधर आठा रख रूं जा, तन्नू का कानू सै ना दीप्ति तो कदे का खराब हो ले रे। फेर कदे चाहना हो तो फेर भी दे दिए मन्ने। हाँ, तेरे खातर ना कोडे, बाजिर कोडे भी ले जाइए, ठीक सै। ए, तू तो मेरा आधी रात का गहना सै बावली, ठीक सै ना, मैं चालूँ इबी। आपस में लिए दिया तो करां ए चीज रे, ना बेबे, तू है ना, जी मांगेगी ना, जी भी दूंगी, तन्नै नहीं नाटूंगी क्यां ही नै भी। बस। ठीक सै, चाहे आधी रात नै टोक के देख लिए रेखा नै। पानी पी लिए। अच्छा, जा ल्या तै। फेर तो ठंडा ए ल्याइए। आए देखन है, मन्ने तो वा बात सै, बात-बात न्यू और कह दी, बेबे आग्गै चाहिए तो जिब भी दे दिए, आग्गै का और राह बांध दिया मन्ने तो। देखूं तो मेरे में दिमाग तो भतेरा सै, हैं? इब बेबे, वा बात सै, कितै और जाऊंगी, जब पहर जाऊंगी, लहंगे की चुन्नी दूसरी बदल ल्यूंगी, किसने बेरा पाटैगा कि यो वोए लहंगा है। न्यारी-न्यारी टोर, न्यारे-न्यारे लहंगे, जी सा। ठीक सै माँ, क्यों टेंशन ले री सै तू? आ जांगे दो-तीन दिन पहल्या। ओहो, कई दिन पहल्या आण की तै कोन्या माँ मेरी हिम्मत। काम आला कोई दीखै तन्ने? मेरी नणद कट्टी मारी भी ना, वा तो नखरो है। तीन दिन पहले आऊंगी, पितस तै कह के आऊंगी, वा संभालेगी काम नै। आऊं तो बैठी रह सै वा तीसरे दिन। आज भी बालकां की छुट्टी सै, आज भी वो काम लिकड़ आ, आज भी वो लिकड़ आ। अपनी मर्जी तै आ जागी माँ, पर कई दिन पहले मेरी बुलाई तो नहीं आवै। हाँ, ठीक सै, आ जांगी मैं। राम राम, राम राम। ए बेबे, हाँ, ये ल्या, रेखा धोरै फोन कर ल्यूँ। अपने भाई के ब्याह में पहर री थी ना, घणा बढ़िया लहंगा था, और मन्ने कुछ लेणा ना पड़ेगा। भाई बात सै, पाँच-चार सूट पुराणे ले जांगी अर बेबे, ब्याह आले दिन पहर ल्यूंगी, दे देगी तै। देगी के ना देगी, बेरा ना। नखरो है कती, ठावै भी कोन्या मन मान्ने फोन नै। हेलो भाभी, राम राम। अरे राम राम, राम राम। क्यों छोरी, न्यू हो रही सै, सब क्यों ठीक-ठाक सै के? ओहो, तेरे आगै मेरी छो मानण की हिम्मत है। मखा ठाडू ठाडू बोली जा तै। नणद, तू तै बेरा ना, आग्गा सा घेरै है मेरा। कुछ ना घेरती, न्यू बता, ठीक सो ना तम? हाँ, दाऊ ठीक सां, तू अपनी बता। तने देख के घणे राजी, सुना और क्यूँकर फोन करया? न्यू कहूँ थी, म्हारे घर ब्याह सै। अरे, अच्छा, फिर मैं ना देखे। फोन, नहीं इतना टाइम कोन्या सुदेश। न्यू तो मने बेरा, तने टाइम कोन्या। हाँ। पर वो अपने भाई के ब्याह में पहर रही थी ना तू लहंगा। हाँ, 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 देख कितना सुथरा था। हाँ, अनुज के मैं वो लहंगा दे दे ना। वो तो इब पुराना हो लिया, उसका सुदेश के करेगी तू, वो बता। नणद, पुराणा हो लिया, के हो गया? ब्याह शादियां में तो ये पहरे जा हैं पुराणे धराणे, लहंगा का के पुराणा होता, पहरे हैं, धर दे हैं। अर फिर तू लहंगे का क्यां तै लोभ करे? तने बेरा सै अक म्हारे घर क्यां का इसा ब्योंत कोन्या, इसा लोभ करया कर जो आपणे घर में चालती हो। अर वा बात सै, मन्ने तो वो धुवाया भी ना सै, न्यू पड़या सै। अरे नणद, वाही बात है, चाहे मैं ड्राई क्लीन करवा कर दे द्यूंगी। अरे थारा ब्योंत ना है, तने बेरा तेरे भाई का ब्योंत नहीं सूट सामान का भी। अर ब्याह शादियां में तै तक नहीं दिखा है। फिर बता, न्यू तो मने बेरा सै मेरे भाई का ब्योंत कोन्या, मैं तो ही पहुंचा द्यूं, पर के करूं, तेरे ननदोइया ने भी तो टाइम कोन्या, मरण की भी फुर्सत कोन्या, ड्यूटी डबल करे सै। ओहो। बता के करूं, ना तो इसने मैं गाड़ी में धर कर पहुंचा देती। तेरे धोरे तो यो काका वाला छोरा नहीं तीसरे दिन आया रहवे है। ना, इब मेरी उसकी कोन्या, बनती कोन्या मेरी उसकी। मेरे ना आया करे वो, दो गेड़े हो लिए। मैं बूझ के न बता द्यूंगी, जै आंदा होगा ना। अर तो तू दे दिए, ऊ के घर तने जाणा नहीं। अर तू न्यू बता सुदेश, क्यों किसे का शाना करवावे है? उसने कहवेगी, फिर भेजेगी, वो आड़ै आवेगा, ले कर जागा। शाने तले ना टूट्या करे दूसरे के तले, ठीक सै ना? अरे, तू साथ पहर ले अपना। तू दूसरी मान रही के मन्ने? तू कुल मिला के न्यू बता दे, तने देणा अक ना देणा। आए नणद, तू तो मेरे दिल तै भी प्यारी सै, तने दूसरी क्यों मानूं मैं बता, तने जी ने भी ना नाटूं, या तो गप भाई सै, लहंगा ए सै। बकवाद मत करे, आपणी भाभी ने नाटेगी तो तू फेर के नणद होई, देख ले, पर देख मन्ने तो या बात घणी भुंडी लागी, तू नखरे से कर रही है देणे की मारी। ना, कती भी ना नाटूं सुदेश, पर न्यू भाई तू किसे ने कहवेगी, स्याना चढ़ेगा, मैं तो तेरे मारे तो मरूं सूं ना। ना, वो मर्जी मेरी है, मैं किसे ने खंदाऊं। कोई तेरे घर आवे तो दे दिए, ना तो टाल मारिए। ठीक सै तो। अर ना तो देन की सलाह होती ना, अर तो एक दिन दे जावे तेरा आदमी। ना देख, उसने तो टाइम कोन्या, और कोए आवेगा तो मैं दे दूंगी, ठीक सै ना? ठीक सै। ठीक सै फिर, राम राम। हाँ, देखूंगी बूझ के, कोई आ गया तो। बता, झूठ बोल के मन्ने तो चाला कर दिया, अपने पां पै कुल्हाड़ी मार ली। ई मन्ने तो सुदेश तै देख ले कितनी ढाल की बात फेर ली, पर वा के ऊपर आन दे सै। मका मेरा भाई दुखी होवेगा, बोली ना भेज द्यूंगी किसे ने, वा तो बे कतीए नी माने। अरे वा बात सै, मेरा हो तो भाज के दे द्यूं। मैं आपणी टोर बनाण के बाबत अर बता कितनी दुखी होई, किसे ने सच्ची ए कही है। बोले एक झूठ बोले ना, उसपे 100 झूठ और बोलनी पड़या करे, अर फेर भी साच तो ऊपर आवे आवे, पाणी का पाद्या तो ऊपर आवेगा। के करूँ जीजी, मांग के तो लेना ए पड़ेगा। अर इब उसका पेटा तो क्यूकरे भी ना भरे। अर मैं उस टाइम न्यू कह द्यूं ना, अक भाभी यो मैं मांग्या होड़ ले रही हूँ, तो कुछ भी बात ना थी। मैं भी बड़ाइयां में न्यू रहगी, मेरी भी टोर बनेगी, मेरी भी बड़ाई होवेगी। पर वा बात सै, मैं तो खिंची खिंची फिरूं हूँ। ले इब ज्योति धोरे बूझ के आऊं मैं, तने को, हे भगवान, वा दे दे, साच मैं भी ऊपर ना आण द्यूं, चाहे किम्मे हो ज्या, टोर आपणी कम नी होण द्यूंगी कती। ले पहले ज्योति धोरे जा सूं, इब ल्याई मैं। बेरा ना, ये जसू ने भी है ना, इतनी खड़ी पड़काला बना रख्या सै, जिसका जी करे ना वो भी नहीं चढ़ सकता। ए ज्योति, आई कड़े चली गई ज्योति। ए हाँ। ए आ जा ना, मैं तो कमरे में भी देख ली, मैं न्यू कहूँ थी काम आई थी तेरे धोरे। क्यों, के? ए बेबे, आ जा ए कमरे में, आ जा जीजी। आ जा। आ जा। मैं तो कती, हाय। देख, लत्ते धोए थे, क्या करनी पड़ी सै? इतना भुंडा पड़काला चढ़वा री सै। बस मैं तो थक ली हूँ। मैं क्या, पचड़ मिस्त्रियां ने जिसा बणा रख्या सू सही सै रेखा। दुखी तो मैं भी हो रही थी, ऊपर आली पैड़ी तो घणी ऊंची बणा दी। मैं काम आई सूं। हाँ, सुना। वो लहंगा दे दे अपना, मेरी भाभी कै घणा पसंद आ रहया। अर मन्ने को फोन पे फोन, फोन पे फोन, कती बास का धर दी बेबे उसने। अर साची बूझे ना, मन्ने तो उड़ै भी मारी थी उसका। हाँ, मन्ने न्यू कह दी थी मेरा ए सै, और तो उसने तो फिर न्यू सोची मेरा ही है। री बेबे, नाटूं क्यूकर, न्यू बता दे, बेइज्जती हो जा भाभी आगे तने। सुन ले बात, तू ले ज्या लाख, तने मैं नाटती ना बेबे, भाभी भूभी रिश्तेदारी में अपणा लहंगा द्यूं कोन्या रेखा। ठीक? आए ज्योति, तू न्यू बता, तू जी ने मांगे, मैं जी ने भी ना नाटूं। तू क्यूकर नाटै सै? तू कहेगी ना ड्राई क्लीन करवा दे, कुछ भी करवा दे, मैं सब कुछ करवा द्यूंगी, पर भाण मेरी इज्जत राख दे। वा बात ना सै, ठीक तेरे तै दे दिया था, तू आ तै दे दिया था। अरे तन्ने चाहिए ना, तू बेशक ले जा, रिश्तेदारी में लहंगा जाण ना द्यूं रेखा, ठीक सै ना बेबे? आए क्यों? सुनै, लहंगे की इज्जत तो बढ़ै है, कमीनी, ये देख के बढ़िया, के बढ़िया। और वा भी बेचारी 2 दिन माच लेगी, के हो जागा? ना, मन्ने ना बढ़वाणी इज्जत, मैं द्यूं कोन्या। ठीक? आए तन्नै तो आज बड़ा कट दे सी ना जवाब दे दिया, त्योड़ी गेर कै न। अर उस दिन न्यू कहती, बेबे जी करै ना जी मांग ले जा, तेरे तै बत्ती के सै, आज मेरे तै बत्ती हो गया। तेरे तै बत्ती कोन्या, पर दुनिया खातर कोन्या। तू तो आज तो तू भाभी खातर, कदे बुआ, जे कदे कोई, मनु मेरा न्यू थोड़ी है। तू इबकै न दे दे ना, मैं बुआ ताईं देती ना बेबे ताईं, इबकै न मेरी इज्जत डाट दे। अर ना तो देख, वो भी न्यू कहेगा तेरा जेठ भी, हंडली गोबर खांती, झूठ बोल कै छिकली, मन्नै और छेतेगा। और किसे नै पूछ ले रेखा, ठीक सै बेबे, मैं द्यूं कोन्या। बेबे न्यू तो लहंगा मेरे धोरै भी सै। हैं? औरां धोरै भी सै, पर जो तेरे धोरै है ना, ना तो वो कलर ना वो डिजाइन जो तेरे का सै। बेशक हो रेखा, देख मैं द्यूं कोन्या, चाहे एक बकवा ले बेबे, चाहे लाख बकवा ले, ठीक सै? ठीक सै बेबे, तन्नै तो कति ए वा बात सै, यारी कैसी लात मार दी। लात ना मारी। ठीक है। जमा न्यू भी को नाट्या करै। मैं तो वा बात सै कति न्यू चौड़ी होकै आई थी, अक ले भाई ज्योति तै नाटै ए कोन्या, एक बार मुंह मैं तै काढते न्यू फट देणी दे देगी। फिर तन्नै दे दूं मैं, ठीक? तन्नै तो बेबे बेसती आला काम करवा दिया। हाँ, इब देख रूसण की तो इसमें बात सै कोन्या, कदे मरोड़ करै रेखा। काली मानण की बात ना सै। बेबे बेजती होगी ना, अर तो वा बात सै, काली तै बेबे मान ना गई मैं तो बस। तन्नै बेरा ना तेरा देवर फेर मन्नै ए छोह मैं आण का, अक हांडै है लहंगे देंती। मन्नै सुणावैगा 70। मैं द्यूं कोन्या बेबे, चाहे एक बकवा ले, चाहे लाख रेखा। बस। आड़ै दुनिया ताईं ना है, खराब करवाण ताईं। इतना करड़ा घाम पड़ै है, कति जलगी मैं तै, पर वा बात सै, भाभी काम नै कहवै तो नाटूं क्यूकर? अर ज्योति तै नाटगी, मन्नै तै न्यू तै ना लागै थी अक ज्योति नाट ज्यागी, पर वा बात सै बेबे, सौक सौक की जंगा, इब वा भी क्यूकर देवै, कितै कितै ले भाई मामा कै, फूफी कै। अर इब मैं भाभी नै के जवाब दूंगी? वा तै बेचारी न्यू सोचती होगी, अक ले रेखा नै धर्या पावैगी, जाते ए किसे नै भेज देगी। मन्नै तै भतेरी नोहरे करी, पर मेरी तै एक भी नहीं मानी, मैं के जवाब दूंगी? आए, इनका यार मलू की बहू भी उसा ए लहंगा पहर्या करै, ल्या ना इस तै क्यों ना पूछ लूं। वा बात सै, इज्जत की इज्जत रह जाएगी और भाभी की टोर बन जाएगी। ले पहले इससे तो पूछूं हूं मैं, पाछै घरां जाएंगे। सोनिया। ए हाँ। काकी राम राम। राम राम, कड़ै बाह जारी सै? सोनिया धोरै आई थी। के काम हो गया सोनिया? घाम में क्यूँ खड़ी है काकी, आड़ै आ जा। मन्नै भी बता दे के काम हो गया। काम तो काकी उसे तै था, कित सै वा मन्नै बता दे, पूछ। आड़ै तो कोन्या। कित गई? के बेरा कड़ै जारी सै। आ री काकी, मन्नै तो ना न्यू बता के काम होग्या, कति मुंह कै मुंह ला कै बतलावैगी के? मेरे आगै बता दे, इसा के काम होग्या जो मेरे आगै ना कह सकती? ठीक सै काकी बताऊं, जब तेरा इतना ही वो होता है। हाँ, फिर मैं लहंगा लेण आई थी उसका, और ब्याह में जाना था। उसका लहंगा लेण आई थी? हाँ। ना बेबे, सुण सौ बरियां, वा ना दे लहंगा, ना मैं देण दूं। ठीक सै? क्यों काकी, के हम पाड़ कै ल्यावेंगे, ल्या कै दे देंगे, ड्राई क्लीन करा देंगे। तो तू लहंगे लूंगे कह रही, उस पै मंगा ले नै लहंगे, तू हांडै मांगती, तन्नै शर्म नहीं आती? ए काकी, घणी तो सुणावै मत ना, ठीक सै ना? अर वा बात सै, मैं तो उस धोरै मांगण आई हूँ, वा मेरे धोरै ले जा। हाँ, और म्हारी तो कदे भी ना जा, मैं जाण ए ना दूं। ठीक है? मैं ना देण दूं लहंगे लूंगे, जिस मुंह तै आई ना उसे मुंह तै चली जा उल्टी। काकी न्यू भी को जाता रह्या करै के? तू ए बता, बड्डी लुगाई हो कै, तन्नै तै न्यू कहणी चाहिए अक ना बेबे, मिलजुल कै रह्या करै, तेरे धोरै चीज ना हो तो वा ले ले, अर उस धोरै ना हो तो तू ले ले। हमनै ना भेजणी, ना तो म्हारी जावै अर ना म्हारी आवै, ठीक सै? म्हारी की तो चीज मैं अगाऊ राख्या करूं। म्हारी ना हांड्या करै मांगती लोगां के घर घर। काकी, यो घमंड अच्छा ना होता, ठीक है ना? किसे कै कुछ और किसे कै कुछ, सब कुछ ना होता। म्हारै तो सब किमे बेबे, ठीक सै? अर घणी बोलण की जरूरत ना सै, मैं ना देण दूं अर तू चली जा। ठीक, कदे न्यू सै। जानती उसका बेरा, मैं जाणूं तू जिसी सै। यार, आई मैं कित चाली पा गई। पूरी। ठीक सै काकी। हाँ। पर आइंदा है ना, किसे तै न्यू ना बोल्या करै। तू चाल, चाल, के जाणूं सूं ना मैं। वो कब बुला कै बतलाइए तू तै। तेरा नहीं मन्नै छकाण आई सै, असली लपना सै तू। आ जा भाई। देखा। हाँ। वो मेरी भाभी ने भेजा था। हाँ। मैं देन थी। बहुत भाई तगाजा लाग रहा है, उड़े ना दिया ती, उड़े रुक्का मार के खड़ा हो जाता। बेरा मेरी बस लिकड़ जाएगी फिर, इब ड्यूटी पर आया हूँ। फिर रोटी पाणी तो खा जा। ना, रोटी पाणी ना खाता, तू एक गिलास पाणी दे दे अर वो लहंगा ल्या दे बस। ठीक सै। अरे ये क्यों ना खा लेती? ना, सूरज ने टाइम कोन्या, उसकी ड्यूटी, ओवरटाइम लग गया ना, वो इब करण जाता। बातां में ना ला, ल्या दे। मनै बेरा के सै करण के हो। न्यू घेरे राख्या करो थाम, मेरे दिन तीन। ले भाई, अर जाके दे दिए, वा राजी हो जाएगी, ब्याह सै उनके। आए क्या है, पन्नी वन्नी में घाल के दे देती, न्यू ले जाना पड़ेगा, यो काक मताबिक है। न्यू जिब तकाजा इतना होगा ना, अर तो न्यू ए दूंगी, ठीक सै शांति ते बैठे, रोटी पाणी खाए। देख कितना तकाजा लाग रहा सै। हे भगवान, देख, मेरी भाभी न्यू कहेगी, "देख ते लहंगे नै, कर ते दिया धोखा ए।" पर के करूँ जीजी, इब हकीकत के बताई जा सै, अक ना ल्याए मेरा लहंगा, मैं मांग के पहरूं सूं। कहे जागी जीजी, वा बात सै, मेरे धोरे तो जो था ना, वो दे दिया, अर फोन आ जागा तो कह दूंगी कि धोखे ते वो ही घल ग्या। दे ते दिया, खाली तो ना घाल्या। पर वा बात सै, ज्योति का तो लहंगा तो लहंगा ही है। मैं तो किते ब्याह शादी में जांगी ना, उस्से का लहंगा पहर कर जांगी। दे दिया, हो जागी राजी, हाणे ब्याह में घूम लेगी। हाँ, ये चाला नी कर दिया मेरी नणद ने। अर पहलां ही नाकर मोरा मारै थी वा। बता, जब वो ए नहीं देना था, इसा प्यारा था, अर तै मनै तो यो दूसरा आदमी भी दुखी करया। अर मखा ल्याइए तो, उनके घरां जाइए, घरां तक गया लेने, अर फेर वो दिया नी, दे दिया पुराणा धराणा अपणा। ना दे दे तो बता के पाटै था एक दो दिन में? ले फोन करके सुझाऊं तो गी। वाहे बात सै, भाभी इतनी कड़वी है तो आगे के भाभी तै काम ना पड़ेगा उसने? और ना तो बेबे, वाहे बात है, गरीब ने कुण दे कै राजी है, न्यू मानना है, पड़ी रहेगी। बिगाड़ दे, के बेरा किमे खिंड जावै। सौ विचार करे होंगे, ना तो टाल तो क्यां ने करै, जो अपने बराबर की मानै है मनै। मेरे तो भी उसने के जरूरत सै, वे तो पीसे आले हैं, उसका आदमी लाग रह्या। आई गई जिब इसे टोरे में बोलेगी, जणू इसकी कमाई खाऊं सूं। जीजी, वाहे बात सै, ना लाग रह्या, खेती करे है, अर तो पूरे तो अपने घर तो पाट रहे हैं मेरे। वो पता मैं सेधती भी नहीं। इब बर टोकी थी, इब देख के करया है। हेलो। भाभी, तू तो मुँह ए काली मान री सै। जब तकाजे में है ना, वो ना दिया गया, दूसरा दिया गया। अर फिर लहंगा तो वो भी था, के हो गया? वो के पुराणा हो रहा सै? मनै तो इसी सुथरी तरियां तह करके धर राख्या था। देख भाभी, न्यू छो में क्यूँ आवे सै? गलती होगी। अर तेरी सुणन लाग री मैं। आज न्यू छो में मतना आवे। बेइज्जती, तेरी क्यां में बेइज्जती होगी, न्यू बता दे। दूसरा तो दे दिया, लहंगा तो तनै पहर ए लिया, टोर तो तेरी बन ए गई। ए भाभी, देख, इतनी तो छो आवै मतना, अर मेरी कान खोल के बात सुन ले। इस टोर टोर के ऊपर है ना, वा बात सै, मैं भी कति पागल हूँ, मेरा कोन्या यो, साची बूझे तो, यो लहंगा। मैं तो अपनी पड़ोसन का मांग के ल्या री थी। मेरे भाई का तो हूँ ब्योंत कोन्या, अर इनका ब्योंत सै तो ये ल्या के राजी कोन्या। मैं तो अपनी पड़ोसन का ल्या रही थी। हाँ जिब के करूँ भाभी, मैं भी न्यू सोचूं थी कि ब्याह में मैं ही मैं चमकूं, सब तै सुथरी मैं ही लागूं। ए, फेर मेरा भी न्यू होया कि ले भाई, सार्यां में चौधर बन जाएगी, तू भी न्यू दहड़ दे नी बोली, रेखा कै का आया, कित ते ले आई, मन्नै फेर झूठ बोल दी, और के करूँ मैं। ना, ठीक सै भाभी, आज पाछे मैं है ना, झूठ ना बोलूं। हाँ, मेरी गलती है। अपने घर में जिसा भी ब्योंत हो उसा खा पी ले, जिसा भी ब्योंत हो उसा पहर ओढ़ ले। ना, ठीक है भाभी, तू आज पाछे जिसा भी देंगे ना, उसा ही पहर ओढ़ लूंगी, पर मैं आगे झूठ ना बोलूं भाभी। ठीक सै भाभी, मेरी गलती होगी, माफ कर दिए मनै। इब छो में तो ना आवेगी। ठीक सै भाभी। राम राम भाभी। आए चोखा, ईब साच बोल दी जब भी, अर ना तो खिंची ए खिंची हांडे जाए। या तो बात किसे ने सही ए कही है, जिसा भी अपने घर में ब्योंत हो ना, ओढ़ण का, पहरण का, खाण का, पीण का, अपना उसमें ए सबर करणा चाहिए। दूसरे की देख कर रीस करेंगे ना, अर तो दुख पावेंगे। भला अपना चाहे आल्ला चाहे सुक्का है, खा पी कर, ठंडा पाणी पी कर अडकार मार लेणी चाहिए। मेरी तो बहुत मोटी गलती, आगे गलती नहीं करूँगी मैं तो। राम राम जी, हाथ जोड़ के सारे भाण भाइयां ने, बच्चां ने प्यार, बच्चां ने आशीर्वाद, म्हारे तै बड्ड्यां ने राम राम जी। जो हमने नाटक बणाया सै, थामनै देख लिया होगा। भाई, मान ले, गरीब अमीर सारे ढाल के हैं, लेणा देणा भी पड़ जा, पर झूठ नहीं बोलणी चाहिए। बड़े स्याणे के कहा करें, "सच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप नहीं।" तो भाई, वो न्यू ए कहा करें, जो सच बोल देगा, वो घिरेगा नहीं। अर पाप वो न्यू ए हो जा है, एक झूठ बोल के 100 झूठ बोलेगा, जिब भी सच ऊपर आवेगी। तो बहुत दुखी हो जा है भाई, झूठ नहीं बोलना चाहिए। एक तो अच्छी लाइन पर जागा, सच बोलेगा, उड़े भाई, किसा ए भी है, वो गरीब अमीर है, अच्छा बुरा है, नहीं भाई, वो बहुत अच्छा आदमी है। अर एक भाई, ले दे कै नै अपनी बोर बनाओगे, किते ना किते खिंडेगी जरूर। तब भाई, अपनी बोर ने, इज्जत ने बचाण की सोचा करो। जिसा घर में, थोड़ा थोड़ा खा ले, ओढ़ना पहरना, तन ढकना है, अपना थोड़े माड़े ते ढक ले। मांग लिया तो न्यू कह दे, "बे, मैं अपना नहीं पहर री, दूसरे का सै।" तो झूठी बोर ना बनानी चाहिए। वो बेरा पाटे बिना नहीं रहता, फेर आदमी नीचा लखावे है। तो भैया, अपने में ही गुजारा करना चाहिए। म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लगा। राम राम जी, हाइप कर दियो, शेयर कर दियो। आए बता, इब म्हानी भाभी ने क्यूकर समझाऊं? बात तो भतेरी रोली, अक भाभी कुण ले जाएगा, कुण के करेगा, मेरे भाई ने टाइम ना, पर देख ले, बात उसने भी ऊपर नहीं आण दी। अक चाहे कोए ले ज्या, ले ज्यागा। किसे ने सच्ची ए कही है बड्डे स्याणे ने, अक एक झूठ बोले ना, उसपे 100 झूठ बोलनी पड़्या करे लकोण ताई। अर ए बेबे, के करूं? अर उड़े ए मैं न्यू कह दियूं ना, ना भाभी, मेरा कोन्या, मैं तो मांगा ले री हूँ, तो बात खत्म थी। न्यू खिंची खिंची तो ना फिरूं ए। अर इब वा बात सै बे, उसका तो पेटा क्यूकर ए भी ना भरै, वा तो बस कति न्यू मुंह धो रही है अक रेखा दे ए देगी। अर वा बात सै बे, ब्याह ठेले में न्यू लाग्या करै अक ले सुथरा ओढ़ ले, पहर ले, सोभ्या बध ले। ज्योति पे बूझ कै आऊं सूं। दे देगी तो बे दे दूंगी, पर आगे वा बात सै बे, मैं तो है ना, जब वा बात सै बे, कति कच्छे बलिया में रह लूंगी और झूठ नहीं बोलूंगी। इन्हों का नहीं रह दे। बात तो यार ठीक है। बात तो ठीक है, वो कर जाता है। ये रेखा भाई, अब पाटन लाओगी। अपनी बात का वो तो कोई पाटता नहीं, आप कोई पाटता है। हाँ। चाल दोबारा।